Nvmlat taq Gvray ang Jejú svng gvzà oqà wvnge. Gvray svng mòngkà tálv́m dègǿshìnøng we nvm vchvng rvcv́ng cèrì shvngbe svng gø gvzà oqà wvnge. Rvtø̀ yalvng taq nøngmaq tiqdø dvshatshì nø nònggùn lushìlv́m mòngkà nø Shvgùn Zaywà 53 tut 2 ciq vdòng taq vl we mòngkà íe. Shanshér kàru rølv́m íe. Cíngrál nøt vl vsvng tiq gǿgǿ dv́ng vl ma, Gvray kaq láò vsvng tiq gǿgǿ dv́ng vl ma wa nø yv̀nglv́m rvt, Gvrayí nø muqlàng taqlap kèní pv́ngtø̀m cèrì kaq dvjaqòe. Gvrayí nøngmaq svng nv̀nnv̀n èyà ngìe wa dang nvng cing dø nònggùn lushì nø dvshatshìlv́m waì. Pàwálv́m rvt Gvrayí nøngmaq svng nv̀nnv̀n dèjaqì nø èyà ngì ma wa nìnø, Gvray kaq cíngrà lò we vsvng, Gvray kaq láò we bál we vsvng rì kaq svng mvdøng yà ngò nø dvjaq we tvrà íe. Wenø nv̀mchv̀ng ré Gvrayí yà ngò we nøt laq yà rì nø 1 Samuel kàru 16 tut 7 ciq taq èrøò dvgvp nøngmaqí gvzá cíngshì we íe. Yehowaí Samuel svng ang mv̀rshv̀m kaq mèyv̀ng ni, ang góng vháng lòng kaq mèdèjaq ni, ngàí ang svng màrvsvngò. Yehowaí nø vsvngí yà ngò dø yà ngò we mø̀í. Vsvngí nø góng mv̀rshv̀m svng yà ngòe. Gvrayí nø nøt mvcø̀n svng mv̀ng yà ngòe wae. Wenø yalòng nø Israel koqkv́m solo tvle Gvrayí Dawi kaq svng rvcv́ng dvzá rò dvgvp Samuel kaq Gvray kà shø̀n kà íe. Wenø yayv́ngø Gvrayí nø mvdø̀ng yà ngò we nø nøt mvcø̀n íe wa dang shvngøt we íe. Wenø vsvngí nø góng mv̀rshv̀m, vsvngí nø ang vdá lòng màdá lòng, sháò lòng mvsháò lòng wa lòng taq mvdø̀ng yà ngì we íe. Inìgø Gvrayí nø vsvngí yà ngò dø yà ngò we mø̀í, nøt mvcø̀n svng mv̀ng mvdø̀ng yà ngòe wae. Wenø Gvray nø nøngmaq nøt mvcø̀n shànshér dø cúnshìlv́m, nøngmaq nøt mvcø̀n vnvp dø cúnshìlv́m, nøt mvcø̀n mv́ngshèr gǿ døngman gǿ kaq svng Gvray nø gvzá shònge, Gvray wv́mshìe wa lòng nøngmaq svng cíng dvzv́r we íe. Vrá nø vsvng luq rvt Gvray shòng we mø̀í wa nø gø tiqkà shø̀n we. Wervtnø Gvray nø vsvng angpóng luq rvt, vsvng ang mvdò í rvt, mø̀í nìnø vdá mvgàm we vl rvt, mø̀í nìnø paqzí sháò we, mø̀í nìnø vmíng vkv́ng v̄le wa lòng taq Gvray nø yà ngò we nø mø̀í. Angpóng mø̀í nìgø, tiq gǿ wa í nìgø, tiq mvdòcè wa í nìgø, màlat nìgø, shaqcv̀m nìgø, mvdø̀ng yà ngò we nø Gvrayí nø nøt mvcø̀n, cipshì nøt, tø̀nzán nøt, Gvray kaq shóngshì nø Gvray kaq vlǿmshì nøt, Gvray kaq nøt døng we, nøt døngman we, shànshér we, nøt laqyà yarì kaq svng mvdø̀ng yà ngò pè íe. Wenø nøngmaq nø Gvray shóng wv́mshì we, Gvrayí nøngmaq svng èyà ngì dvgvp, døngman we, shànshér we, Gvray shóng wv́mshì we nøt mvcø̀n vdálv́m lòng mvdø̀ng vchvnge wa dang nònggùn zí dvshat mvyǿe. Yeremia kàru 17 tut 5 ciq kèní 8 ciq vdòng taq gø yadø shvngøtne. Yehowa yadø wae, cv́ngzà wàngcè taq shaqkv́mshì nø shagóng nònggùn taq vlǿmshì sórí Gvray kèní ang nøt rv́lshì gǿ nø mvtánshaq íe wa. Wenvm chvngré yacì taq gø gvzà nøngmaq kaq svng shvngøt dvtú we v̄le, gvzà svre dvké we tiqciq gø íe. Wenø vsvng kaq svng shaqkv́mshì we, vsvng luqrvt, vsvng paqzí kaq svng vlǿmshì we, vsvngí sháò lòng taq vlǿmshì we í, Gvray lap kèní sharshì we, Gvray kèní rv́lshì we vl gǿ nø mvtánshaq íe we. Wenø Gvrayí mvtánne wa lòng nø gvzà vlishì lòng íe. Gvzà svre dvké pv̀n íe. Wenø yayv́ngø mvtánne wa lòng nø rvgaq sérgàng taq yo we shúngpóng dø íe we. Kang lúnlv́m lòng tuq ra nìgø mvyv̀ng lú ngò. Lóngkòl wa í we rvgaq mvgung móng taq vl nø vsvng shvp mvwa we shvlaq rvgaq taq vl longe we. Wenø yalòng nø mvtán we, pà wàò nìgø cǿ vl bò dø, kayv́ng èdi nìgø kapv̀n wàò nìgø pà gø mvbø̀n we, mvlúnshì we, tvrà kaq svng shø̀nò we íe. Wenø inìgø Yehowa svng shaqkv́mshì nø vlǿmshì rà washì gǿ í mv̀ng nø ìshøt ìgv̀n lú nòe we. Tìshvnvng vkatshaq shǿngtø̀ng padø í nø, vkatshì ra nìgø, nv̀mgàng ra nìgø, svrelv́m màvl, ang cvp gø nvn nvn pǿng nø mvshǿng dv̀ng wa nø, ang shíshí gø mvnarshì we shǿngtø̀ng padø íe we. Wenø yalòng nø Gvray shù ngò we, Gvray zǿmdv̀ng we, nøt mvshø̀n ní cúnshì gǿ nø, yadø í we shøt ìgv̀n lúnlv́m tvrà v̄le. Wenø nvmchvngré nøngmaq gǿ rv̀m gø Gvray èyà ngì dvgvp, Gvray shòng we, Gvray wv́mshì we nøt mvshø̀n ní cúnshì laq lú nì wvng nø, dvshvtshà we mòngkà yayv́ng nà ròe shvngbe svng pà mvrá